Tondong nami, tondong jabu nami Purba Siboro, tondong pamupus nami marga Girsang, tondong bona nami Sipayung, tondong ni tondong nami Rajagukguk pakon Sinaga, tondong mata ni ari nami Purba Tanjung, tondong mangihut nami Girsang pakon Panjaitan. Sonaha tulang, domma sirsir nasiam? Ase roh hanami mangalo-alo nasiam. Sonaha tulang, domma sirsir nasiam? Ea, ase roh ma hita manurdukkon demban pangalo-aloon hubani tondongta haganupan ijon. Siboro. Bapa Gebi na margotong ijon, surdukkon ham ma sapasang sada hubani. Ise do sijalo demban pangalo-aloon, tulang, hubani Purba Siboro? Demban nami on tulang, demban pangalo-aloon nami hubani nasiam. Ase malas ma uhur nasiam, laho toguon nami ma nasiam hu rumah nami on. Ea, hubani Girsang. Ea. Inang, inang, pasang, ea. Ea. Hubani tondong bona nami Sipayung. Ase roh ma sapasang. Tondong bona nami Sipayung. Andon ma demban nami tulang, demban pangalo-aloon nami hubani nasiam. Ase jalo nasiam ma demban nami on, demban malas ni uhur. Ea. Tondong ni tondong nami, Rajagukguk pakon Sinaga, dua pasang. Roh ijon dua pasang. Ya, dua pasang, dua pasang. Dua pasang. Rajagukguk pakon Sinaga. On Sinaga. Ea, andon ma demban nami tulang, demban pangalo-aloon nami hubani nasiam. Ase malas ma uhur nasiam tulang manjalohon demban nami on, demban sayur nami on. Ea, Rajagukguk. Rajagukguk. Bapaknya mana? Bapaknya mana? Bapa hubani bapa, inang hubani inang. Bapa hubani bapa, inang. Ya, andon ma demban nami tulang, demban pangalo-aloon nami hubani nasiam. Sihol arahkonon nami ma, toguon nami nasiam hu rumah nami on. Malas ma uhur nasiam tulang. Ya, lang, buat ham ma isina. Ya, tarik ham ma han isini. Ea, tarima kasih tulang. Ea, tondong mata ni ari nami, adong do ijon Purba Tanjung, halani. Ea, tondong mata ni ari nami Purba Tanjung, ase sariah nasiam. Ea, ea, buat ham ma haduasi isina. Tarima kasih ma. Ea, nasiam anak boru jabu nami, anak boru jabu nami pakon boru, tongkin nari ase sirsir nasiam homa mangalo-alo. Domma, domma. Domma bois. Domma bois. Ya. Domma bois. Ya. Hita haganupan, halani domma sirsir ijon tondongta, sihol ma hita manombah hubani tondongta. Ya, hita haganupan. Nasiam parmusik nami, halani domma ijon hanami sihol mangalo-alo tondong nami, ase bahen ham ma lobei tulang, gonrang sombah-sombah nami, bahen ham ma deideng. Sihol hanami manombah mangalo-alo tondong nami on. Musik. Hu lobei. Bapa Dios, Bapa Dios, Bapa Dios, hu lobei. Bapa Dios. Iya. Lape dong, sombah sahali nari, sampai tolu hali. Tartanoh ham ma bahen. Ulang morot lobei. Jangan mundur dulu, diam di tempat. Sombah. Tartanoh. Iya, on ma sombah nami tulang. Iya. Iya, masih diam di tempat. Jangan mundur dulu. Sampai tartanoh. Iya, sombahkon, mundur nanget-nanget. Iya. Sombah terus. Sombah. Mundur, mundur. Ya, mundur, mundur. Mundur. Ya. Pagar betis, pagar betis. Pagar betis, salihkon ham. Salihkon ham. Ase songon na poda sotik. Suri, suri, pare. Salihkon, pare. Salihkon. Iya. Iya, anak boru jabu, anak boru jabu, mangalo-alo, tongkin nari mangalo-alo tapongan. Iya, tongkin das hujon. Sirsir anak boru jabu mangalo-alo, manangkap tapongan na siboan ni tondongta. Anak boru jabu pakon boru mangalo-alo, manangkap tapongan ronsi tandok ni tondongta haganupan. Ya, tangkap nasiam. Tangkap nasiam siluah ni tondongta. Ya, hujon nasiam tala. Hujon nasiam. Hujon nasiam. Sambolah an nasiam, tondong nasiam. Sambolah. Ya, mosor nasiam, hujon nasiam. Halai tondong. Sambolah on hundulan ni tondongta. Sambolah on hundulan ni tondongta. Purba Siboro,